Diamo inizio questa sera alle letture in dialetto piemontese standard e abbiamo un ospite di onore, colui che ha curato la traduzione, l'ammodernamento della traduzione storica in dialetto piemontese. Ringraziamo Paolo per la lettura del primo capitolo che ci farà ora. Prego, Paolo. Evangeli second Marc, capìtol prim. Varda sì coma ch'a l'é anandiasse l'anunsi dl'Evangeli, la bon-a neuva ch'a riguarda Gesù Crist, fieul ëd Dé. Coma ch'a l'é scrit ant ij lìber dij profeta: Varda sì, it mando dnans a ti mè nunsi, chiel at pronterà la stra. La vos ëd col ch'a crìa ant ël desert a dis: Pronteje la stra a Nosgnor, spianeje ij sò senté. Për lòn, Gioan a batesava ant ël desert e a predicava un batésim ëd pentiment për ël përdon dij pecà. E tut ël pais ëd la Giudea e j'abitant ëd Gerusalem a andasìo da chiel, e chiel a-j batesava ant ël Giordan, an scotand la confession dij sò pecà. Gioan a l'era vestì con na pel ëd gamel e ai fianch a l'avìa na sentura ëd coram e as sostentava an mangiand ëd cavalëtte e d'amel servaj. Soa predicassion a disìa: Dapress ëd mi a-i na ven un ch'a l'é pì potent che mi, un ch'i son gnanca degn ëd basseme për dëscropeje le liasse dle sàndole. Mi i l'hai batesave con d'eva, ma chiel av bateserà con lë Spìrit Sant. E giust antlora Gesù a l'é rivà da Nazaret, sità ëd Galilea, e a l'é stàit batesà da Gioan ant ël Giordan. Antramentre ch'a surtìa fòra d'ant l'eva, Gioan a l'ha vëdù duvertesse ël cel e lë Spìrit Sant ch'a vnisìa giù da Gesù tanme na colomba. E dal cel a l'é dcò vnuje na vos ch'a disìa: Ti it ses mè fieul, ti it im fase pròpi gòj. E tut sùbit lë Spìrit a l'ha possalo a andé ant ël desert. Ant ël desert Gesù a l'é restà 40 di e Satana a lo cimentava con ëd tentassion. A vivìa antrames a 'd bestie servaje e j'àngej a lo servìo. E dòp che Gioan a l'é stàit butà an përzon, Gesù a l'é vnù an Galilea e a anunsiava l'Evangeli dël Regn ëd Nosgnor. A disìa: Ël temp a l'é compisse e ël Regn ëd Nosgnor a l'é ausinasse, pentive e chërde a l'Evangeli. Ant ël mentre ch'a marciava dausin al mar ëd Galilea, Gesù a vëd Simon e Andrea, sò frel, ch'a campavo soe rèj ant ël mar, përchè a j'ero ëd pëscador. E Gesù a-j dis: Vnime dapress e iv farai dventé pëscador ëd gent. E avend sùbit lassà soe rèj, lor a-j son andaje dapress. Peui, an passand da lì un pòch pì anans, Gesù a vëd Giaco, ël fieul ëd Zebedé, e Gioan, sò frel, ch'a taconavo soe rèj ant la barca. E sùbit a l'ha ciamaje, e lor, an chitand sò pare Zebedé ant la barca con ij sò ovrié, a son andaje dapress. Peui a son intrà a Cafarnao, e sùbit dòp, a l'era un saba, intrà ch'a l'era ant la sinagòga, Gesù a dotrinava. E tuti as na maravijavo ëd soa dotrin-a, përchè a-j mostrava con gran competensa e nen parèj dij magìster ëd la lej. Ora, as trovava là ant la sinagòga n'òm tormentà da në spìrit salòp, ch'a l'é butasse a crijé disend: «Ah, còsa j'é-lo tra ti e nojàutri, Gesù ëd Nazaret? Ses-to vnù për dësblé lòn ch'i foma? I lo savoma bin chi it ses, ti it ses ël Sant ëd Dé.» Ma Gesù a l'ha arbufalo fòrt e a l'ha dije: «Sta ciuto e sòrt fòra da col òm.» Antlora lë spìrit danà, tormentandlo e crijand a tute fòrse, a l'é surtì fòra da col òm là. E tuti a na son restà sbërlondì, ëd manera che as domandavo antra ëd lor: «Còs é sta ròba sì? E che dotrin-a neuva a l'é mai costa? Col-lì a comanda con autorità fin-a a dë spìrit danà e lor a-j ubidisso.» E soa arputassion a l'é spantiasse ëd colp ant ij pais tut d'antorn la Galilea. E sùbit apress, an essend surtì da la sinagòga, a son andàit con Giaco e Gioan ant la ca ëd Simon e Andrea. E la madòna ëd Simon a l'era là, cogià, malavia, con la freu. E sùbit a l'han parlaje ëd chila. E Gesù, an avzinandse a chila, a l'ha pijala për man, fasendla aussé, la freu a l'é passaje e ëd colp a l'é butasse a servije. Rivà ch'a l'era la sèira, al calé dël sol, a l'han ëmnaje tuti ij malavi e j'andiaulà, e tuta la sità a l'era radunasse dnans a la pòrta. E a l'ha varì motobin ëd malavi ch'a l'avìo ëd maladìe diverse, e a l'ha scassà vàire demòni da coj ch'a n'ero possedù, e a l'ha pa lassà che ij demòni a disèisso ch'a lo conossìo. Peui, a la matin bonora, mentre ch'a l'era ancora neuit sombra, essendse levà, Gesù a l'é surtì, a l'é andàit ant un leugh desert e ambelelà a pregava. Simon e coj ch'a j'ero con chiel a son andàit a sërchelo. E quand ch'a l'han trovalo, a l'han dije: «Tuti at serco.» E chiel a l'ha dije: «Andoma ant le borgià davzin-e, përchè i l'hai da prediché ëdcò ambelelà. A l'é bin për lòn ch'i son vnùit.» Donca Gesù a predicava ant le sinagòghe ëd tuta la Galilea e a scassava ij demòni. E un lebros a l'é vnù da chiel e, an pregandlo, a l'é butasse an ginojon dnans a chiel e a l'ha dije: «S'it veule, ti it podrìe bin netieme da sta malatìa ch'i l'hai.» E Gesù, pien ëd compassion, a l'ha dëstendù la man e a l'ha tocalo, disendje: «I lo veuj, sie net.» E mentre ch'a l'ha dit lòn, la lebra a l'é sparìa da col òm e a l'é restane net. Peui, avendlo amonì sever, Gesù a l'ha sùbit daje ël congé e a l'ha dije: «I m'arcomando, conta a gnun ëd lòn ch'a l'é capitate, ma va pitòst a mostrete ai sacerdòt e presenta për toa purificassion lòn che Mosè a l'ha comandà ëd fé an ësti cas-sì, përchè ch'a-j serva ëd testimoniansa.» Ma chiel, partì ch'a l'era Gesù, a l'ha comensà sùbit a conté a tuti lòn ch'a l'era capitaje. Ëd manera che Gesù a podìa squasi pì nen intré al ciàir ant la sità, ma as tnisìa fòra, ant dij leugh desert, e da tute le part a vnisìo da chiel. Grazie Paolo per la tua buona lettura. Auguriamo a tutti una buona serata e a presto per i prossimi capitoli.